Me kambura kutja mu ri nawa, amuhe pu mu ri. Arikana me vanga okuṱuna kokaṋa kemwe tjimanga uriri. Pe notjiṋa tji matji ya moruveze, poo tji ri moruveze motu ku ndinondi, omitanda ve nokaṋa ku tja o self diagnosis. Okutja omundu ngu paha omutjise, poo u rimuna momuini kutja hi ri nawa, poo omayuva yevari yetatu hi rarere nawa, okutja mutu mbi no depression, poo rumwe mbi nomutjise karive, otje yenda mongoze poo mo internet, a utu okupaha ovikaṋena vyomutjise mbo. Ngatu tje rumwe tu tje omundu o depressed, omundu tje no depression, omundu rumwe ngu nouzeu mbu mu pla momuinyo wovikaṋena karive, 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 posiya ondi tja i konganga poo ko social worker poo ko psychologist, ndji mai yenene kutja vi, okay, mena rovikaṋena mbi, nu mena romahungi ngu twa kara na wo, mape ya u nomutjise mbwi, nu kutja tu ṱune ko poo tu pange, ondi tji wa kambura omiti mbi, poo tji wa utu okuungura imbi na imbi na imbi, me hee opuwo oviungura poo oviṋa mbi ma sokuungura ma pite momuinyo, moruveze pe ri mbo, ombameno ndje ri mo. Nambano omitanda vyetu mena kutja vi, oviṋa avihe vi ri mongoze, otji ve yenda uriri, aee, omayuva yetatu nga hi pendukire nawa, poo rumwe mbi notjiuru, poo rumwe mbi nozostressa, okutja mape ya nangwari mbi nomutjise mbwi. Tji wa utu okukambura mo internet poo mo Google kutja vi, ovikaṋena mbi, oviṋa mbi, oviṋa rumwe otjiṋa tji matji ku yarura ombunda poo omutjise mbu u na wo mbwi, mena rokutja wa Google uriri poo wa katara mo internet, arikanee mo riverisa momuinyo. Mo riverisa uriri, mena kutja vi, otjiṋa tji mo paha mo internet aruhe mo tji vaza. Pe nozonganga, pe nozo social worker, ozo psychologist, ozo counsellor, pe nozopastora noho mbe rihonga o clinical, what, pastoral counselling. Mave yenene okukuvatera uriri kutja vi, mena ra imbi na imbi na imbi, arikana omutjise woye rumwe ombwi, poo ouzeu mbu u na wo ombwi, okutja o yenena okupanga ondi tji wa tjiti imbi na imbi na imbi na imbi. Posiya indi mena kutja vi, wa penduka tjo. Rumwe mena rokutja vi, pondondo pu u ri momuinyo woye, ovakweṋu omakura woye, poo mbu mwa mana pamwe oskole, ve ri poṋa karive pu ve ri. Ove nambano rumwe otji mo rimunu kutja vi, hi ya kaenda komurungu, poo rumwe mbi ri kongotwe tjinene, okutja rumwe ngu mba rowa owami, poo ngu mbi nomutjise karive owami, okutja me sokupaha otjiṋa tji matji tjiti kutja mbi riyakure kutja vi, nangwari, ehee, hi roverwe poo mbi nomutjise mbwi, pu mba ha zu okuyenda komurungu. Nambano tji wa utu okukambura kutja vi, ko ri nawa momuinyo, poo ko ri nawa mourizemburuka, ko noo kaenda. Orondu ouruvi wetu nu, tji wa utu okukambura kutja vi, mba rowa, poo mbi nomutjise karive mbwi, kutja omundu ngwarwe we ya we ku pe kutja vi, ko ri nawa, poo nai na nai na nai, ove mena rokutja wa kambura nu, ko noo veruka momuinyo, nambano tji u verera ko uriri. Nambano o vere, mena rokutja nambano wa lesa, wa tjiwa kutja vi, omundu ngu nomutjise mbwi ka rara nawa, ka penduka nawa, ka tjiti vi, u rira tjinene, u ripatera mozondjuwo, u kongotwe ozondjuwo kehi yomizire mbyo, ka hungirisa ovandu. Okutja ove tji u uta okutjita oviṋa mbi, ku ze u nomutjise mbwi, mena rokutja vi, wa lesa ko. Arikanee pahee ozonganga nḓa yenena poo nḓa pwa okukupa ombatero, kutja rumwe mape ya rumwe noho kamutjise, omena rokutja vi, u ri mombameno ndji u ri mo, mena roruveze pu u ri poo ozombura, noviṋa ovingi mavi tjendje momuinyo woye noho. Rumwe ovyo oviṋa mbi mavi yeta kutja u kare mombameno karive ndjo, mara ko na mutjise mbo. Arikana atu paha omitjise mozo internet nokuyakura kutja vi, mbi nomutjise mbwi, pendje na indi tji wa pewa i yonganga kutja vi, mbwae, u no hypertension. U nombinḓu, u noutji. Me hee otji u kapaha otjiṋa, okay, outji hi sere okurya, hi sere okutjita vi, hi sere okutjita vi. Mara ko penduka uriri kutja vi, ae, mbwae, mbi noutji uriri. Me kapaha kutja outji, omutjise outji, ovikaṋena vyomundu ngu noutji ovikwaye. Omundu rumwe ngu tjita vi, ngu kaha otjinyo okutjita vi, okutja mbi noutji. Orondu otji mo sekama okukauta okupaha nu handje otjiṋa tji u nena nu, okutja wa isa pi? Okutja we riverisa, me hee we ripanga omuini nao nu. So don't do that. Arikanee sekamee mu kapangwe, mu pewe ozopela poo omihunga vyokuripanga. Pendje na indi kutja vi, ndinondi wa penduka we ritarere omayuva okutja nambano. Rumwe oviṋa mbyo vya ri morutu, rumwe mbya eta kutja vi, o ha kara nawa momuinyo poo o ha tjiti vi. So please, arikanee, mena kutja vi, tji wa kambura kutja u nomutjise karive, pendje na ingo kutja wa raerwa onganga, omuinyo woye mbu riyandjera komutjise mbwi, nambano o vere uriri, ko penduka uriri, ko hewa nao, orondu ove kwa za wa lesa, orondu omulese wa nawa. So don't self diagnose. O ripanga omuini, o ripa omutjise rumwe, ii rumwe mbu u na wo, posiya mo hepa okukara kehi yomazeva karive i yonganga ndji mai ku pe kutja vi, imba na imba na imba, okutja omutjise mbu u na wo ombwi. So please, arikanee ngatu tjeverasane, ṱakamise koviṋa mbi ri mozo internet, oviṋa avihe vi ri mo internet mara kaavihe tji vi ri omambo noho, nu mo hepa okupangwa poo i yomundu ngwe rihonga oviṋa mbyo me ku vatere nao. Orondu oviṋa mbi vi kaeta kutja omundu ma kapandjare omuinyo, mena rokutja vi, wa kambura mo, ka vanga okupita mu vyo. Okutja mba ha kutja nao uriri nomaṱiṱi nga, tjeverasanee, suverasanee, always take care of your mental health and go see a specialist. Kapahe omundu ngu ma yenene okuvatera. Tu hakaene rukwao, ndangi okupuratena.